Мүнөөдэр первые манай клуб «Шагай наадамнай» диктант «Эрдэм» хабаадажа байнабди, участвуем в диктанте впервые. Манай, манда гурбан участнигууд байна, нас трое участников. Давайте познакомимся. Алсанова Антонида Дулгировна, ага, село Балакта. Ой, село Балакта немножко подальше находится от центра, это нужно реку переплывать, да? И поэтому оттуда даже на диктант «Эрдэм» в поддержку бурятского языка. Жэлгэн, так-то Жэлгэн, местность Жэлгэн. Где раньше дацан был. Вот, дацан, вот эндэһээ ерээ, вот, ага. Виктория, хоёрдохи ангиин һурагша, второго класса. Бабаева Виктория Сергеевна, Ахын Оливер. Ага, тоже залуу басаган. Тиигээд тоже буряад хэлэнэй түлөө ерээд һуунабди. Тиигээд лэ мүнөө захалхамнай. Гэһэн буддын шажанай һургаал заабарида этигэжэ. Буддын шажанай һургаал заабарида этигэжэ. Зэ, шэнээр захал, зэ. Үндэһэн мэдэрэлээ һэргээхэ. Бүхы юундэ диктантые шалгая. Олон хүгжэнги арадууд өөрынгөө үндэһэн мэдэрэлэй ёһоор ажабайдалаа түхеэрдэг, улас хоорондынгоо холбоо харилсаае зохёодог гэжэ эли ха юм даа. Теэд арадуудай үндэһэн мэдэрэл гээшэ саг сагай эрилтээр хубилжа, хүгжэжэ, ходол урдахи замайнь залуур заабари боложо байдаг гэжэ ойлгосотой. Манай буряадшье зон эртэ